Welcome to the channel. Oke. Rugi aku pakai, Premiumbeat.com. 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 Make, make, make the ground shake.